Okay, good morning. Yaꞈ nyi เดือน 1 วันที่ 1, 2021 lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ yaꞈ nyi วันที่ 1 shaˉ pehˍ taˍ leh, heˆ laˇ sheˍ, yehˬ hk'aw lo suhˉ awˬ yaꞈ mehˍ. Kaꞈ hkiˉ tawˆ lo maˇ g'a laˇ, bon yaˇ lo maˇ g'a laˇ, yehˬ lo suhˉ awˬ yaꞈ leh, hk'e 28 taˍ leh, yaꞈ nyi เดือน 1 วันที่ 1, k'awꞈ g'a miˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve lehˬ, hkawˇ g'a leh hkawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ nyi hk'e te gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ chi hk'aw lo chaw hk'a pehˍ ca tuˬ dawˬ tuˬ le haˍ ve taˍ sheˍ. Kaꞈ hk'e sheˍ le, laiˉ nyi laiˉ nyi hk'e sheˍ. Yaꞈ nyi le bon lawˬ leh awˬ caˇ piˇ ve kaꞈ hk'e tuˬ cawˬ sheˍ. Hkawˇ g'a leh hkawˇ ve hk'e hpehꞈ yaˇ lehˬ, hk'e liˇ chi nyi hk'awꞈ g'awˬ hkawehˇ naˍ maˇ shiˍ leh, teˇ chaw leh te maˇ g'a sheˍ lawˬ. Oˇ hk'e sha a nyi te maˇ g'a. A nyi te g'a sheˍ awˬ yehˬ lo chehˇ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ yaꞈ leh, ngaˬ liˇ dawˇ cheˇ laꞈ yehˬ kaꞈ sha, hkawˇ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ chehˇ leh, New Year message te chehˇ leh, chi nyi hk'awꞈ liˇ laˬ leh, New Year message awˬ lawn a ceh, a viˉ na teˇ hpaˍ haꞈ maˍ gaˇ hto gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gaˇ a yeˇ pa taw leh chehˇ maˇ hpehꞈ. Laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ yaˇ a viˉ na teˇ hpaˍ kaˇ viˇ gaˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi hk'aˬ te chi te lo, laˇ uiˍ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ lo kaˇ viˇ gaˇ sheˍ pa taw leh laˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh, ve kuˇ to laˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ha ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˇ sheˍ pa taw, ca chiˇ mvuh leh maˇ piˇ htaˇ hk'a gaˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, pon laˇ sheˍ awˬ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, เดือน 1 te leh เดือน 12 awˬ hk'aw lo ngawˬ kawˆ peˇ teˇ yanˇ htaˇ 2020 chi ve naˬ sheˍ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi nyi ma maˇ luˬ. A nyi bon lawˬ leh te k'ai sheˍ pa taw leh, teˇ haˍ pa piˇ teˇ haˍ pa pon k'ai tcuh sheˍ. Naˬ g'awˬ shiˍ le awˬ ceuˬ cawˬ liˇ bon lawˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ g'uˇ na sheˍ mehˍ. A viˉ a na laˇ uiˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ g'uˇ na sheˍ. Hk'e hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo gaˇ ve sheˍ. Naˆ suhˉ saˆ yaˇ liˇ gaˇ ve sheˍ awˬ mvuhˇ miˬ. Hk'e ve 2021 chi ve awˬ hk'aw lo le leh, shaˍ pyawˬ tuˬ leh dawˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha awˬ bon na tuˬ leh dawˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e ve naˬ g'awˬ shiˍ liˇ G'uiˬsha g'uˇ na sheˍ. 2020 awˬ hk'aw lo mehˆ g'uˇ yaˇ sheˍ liˇ G'uiˬsha shiˉ hkanˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve yaˇ k'awꞈ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ liˇ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ yuˬ leh, cawˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ beˇ maˬ k'awꞈ shiˍ k'ai a sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, ngaˬ maˇ hkuˇ liˇ nyi shiˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, 2020 awˬ hk'aw lo hkawˇ taw maˇ hpehꞈ bawˬ sheˍ awˬ ceuˬ, hkawˇ taw maˇ nyi ma luˇ sheˍ, hkawˇ taw maˇ mehˆ g'uˇ yaˇ sheˍ, hkawˇ taw maˇ g'a hkanˇ sheˍ, hkawˇ taw maˇ g'a naˬ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le nyi ma maˇ luˬ leh, teˇ nyi peˇ teˇ nyi bon lawˬ leh, te k'ai sheˍ pa taw leh pon k'ai tcuh sheˍ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ hk'a pehˉ vaˇ nyi chiˇ mvuh tuˬ loˍ sheˍ yaˇ oˬ. K'oˆ gaˇ sheˍ laˬ, ngawˬ k'oˆ piˇ ngawˬ, 2020 awˬ hk'aw lo daꞈ shiˍ liˇ cawˬ lehˬ, maˇ daꞈ shiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ. Nyi ma luˬ shiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ. Ha lehˬ shiˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ kawehˇ liˇ, situation kawehˇ hpehꞈ liˇ G'uiˬsha ngawˬ leh haꞈ sha ve pa taw, chi nyi hk'awꞈ 2021 เดือน 1 วันที่ 1 mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo geh sheˍ mehˍ. A miˇ a naˆ bawˆ sheˍ lehˬ, mvuhˇ mvuhˇ yeˇ yeˇ te sheˍ, miˬguiˬ chi hk'aˬ te chi te lo, kaˇ miˇ lo hk'aˬ te chi te lo, yehˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ leh, a naˆ bawˆ sheˍ to puˉ sheˍ ve hk'e te sheˍ cawˬ yaˇ nyi g'a kaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi le ha lehˬ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon, teˇ yehˬ le le awˬ pon leh miˬguiˬ chi hk'aˬ te chi te chehˇ ve awˬ pon bon lawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a meh bon lawˬ htaꞈ ha teˇ geh. Iˍ jaˇ mvuh jaˇ leh ngaˬ hui oˇ peˬ leh haꞈ sha leh gaˬ dawˬ sheˍ sheˍ. Zuhꞈ miˬ maˇ kaˇ, zuhꞈ miˬ maˇ juˬ. Awˬ tiˇ g'a leh chehˇ sheˍ, awˬ ceuˬ g'a leh shiˍ sheˍ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ dawˇ sheˍ sheˍ, awˬ ceuˬ g'a leh yawˇ nawˬ shiˍ sheˍ. Pa taw leh nawˬ ve awˬ bon aꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Pon laˇ sheˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, 12 haꞈ pa nawˬ ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ a sheˍ pa taw, teˇ haꞈ pa piˇ teˇ haꞈ pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ g'awˇ hui chehˇ yuˬ leh shiˍ k'ai chehˇ k'ai leh gaˬ a sheˍ pa taw leh, maˇ nuˇ maˇ shiˍ leh chi nyi hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo, เดือน 1 วันที่ 1, 2021 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ tcuh sheˍ pa taw leh, mvuhˇ naw awˬ pa nawˬ ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ ve aꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw awˬ pa G'uiˬsha awˬ nawˇ g'a leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, hk'e taw maˇ maˇ kaˇ zuhꞈ maˇ juˬ ngawˬ leh haꞈ sha leh gaˬ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, neˇ haˉ shaˍ taˍ la leh beˬ sheˍ pa taw, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve pressure cawˬ ve pa taw leh, nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a maˇ suhˍ sheˍ, oˇ sheˍ yawˇ sheˍ dawˇ sheˍ te sheˍ awˬ ceuˬ, hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo, เดือน 1 te leh เดือน 12 awˬ hk'aw lo ga htaˇ hk'a ga cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'a leh nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo, G'uiˬsha cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ nyi ma shiˍ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ mehˆ hkanˍ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ ha lehˆ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to, Nawˬ heˍ gaˇ chi kuˉ laˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, hto nyi hto nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le nyi ma nawˬ ha tanˍ leh, yonˍ yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ, nawˬ laˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ve mehˆ hk'aw mawˬ htaˇ kaꞈ yonˍ yeˬ ka tiꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpaw leh hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ hk'a bon chi bon hk'a mvuhˇ chi miˬ lo, nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ mvuhˇ yeˬ laˇ sheˍ hk'a shuˍ awˬ bon naꞈ ve leh, le leh nawˬ a yonˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ g'oˇ peˬ ha sha leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hkawˇ suh awˬ hk'aw lo ngaˬ heh k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ a yonˍ yeˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ le nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ. Yehˇ pon laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ ve sheˍ hk'aˬ ca leh oˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ haꞈ k'oˆ hpu chi pun nawˬ awˬ bon naꞈ ve leh, yehˇ liˇ chi maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ bon yehˇ cawˇ yehˇ lo hpaw ve teˇ yanˇ htaˇ la leh, nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ, nawˬ a sacrifice te g'a tuˬ, hpu tanˇ chi tanˇ nawˬ a hk'e ne tanˇ g'a tuˬ, nawˬ a yonˍ yeˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. Hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo mehˆ g'a tawˇ sheˍ, nyi ma lu sheˍ, hpehꞈ bawˆ sheˍ, leh leh g'aꞈ ha nawˬ yuˬ pon ve leh hkawˇ suh awˬ hk'aw lo ha leh dawˇ sha sheˍ kawˆ g'a leh, nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ le nawˬ awˬ bon naꞈ leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve yoˬ. K'oˆ hpu chi pun le leh awˬ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga ve sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon henˇ chi le, teˇ tanˇ piˇ teˇ tanˇ henˇ leh henˇ shiˍ henˇ coˇ leh, chaw uiˍ chaw mawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon leh miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ pon jawˇmawˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lo nawˬ g'oˇ peˬ ha sha leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. A pawˆ a piˍ mawˇ ehˍ kehˉ ve leh na gawˇ hpehꞈ bawˆ dawˇ a leh yawˇ chehˇ taˍ le, nawˬ laꞈ k'awꞈ chi vaˇ ve leh hkehˇ ve daꞈ ve jaˇ ve leh hkawˇ suh awˬ hk'aw lo tuˬ a leh yaꞈ k'awꞈ tuˬ g'a tuˬ a leh gaˇ g'a tuˬ a leh caˇ g'a dawˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ g'oˇ peˬ ha sha leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo mawˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, viˇ sheˍ mehˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a pehꞈ cawˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ le ngaˬ heh la leh htinˍ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ le cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ha ngaˬ heh liˇ hkanˍ jaw hk'a laˬ leh, daꞈ sheˍ nawˬ fiˍ teh taˍ laˬ sheˍ a hk'e ne yuˬ g'a leh laꞈ k'awꞈ chi leh yuˬ g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. Luˬ shiˍ sheˉ sheˍ, dawˇ haꞈ sheˍ, teˇ ceuˬ le le, hto nyi hto nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga laˇ. Hto nyi hto nyi ma awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hk'e ne g'a sha leh, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ naˆ tsuhˇ g'a sha e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ heˆ heˆ naˆ naˆ pon laˇ sheˍ hk'a shuˍ back to normal life te leh nawˬ a hk'e ne chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, a naˆ ve naˆ tsuhˇ te sheˉ sheˍ maˇ g'a tuˬ chaw ceuˬ chaw g'a leh shaˆ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ g'oˇ peˬ ha sha leh chi hk'e chi hk'e leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le yaˇ ve chehˇ leh, chehˇ laˬ sheˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lo nawˬ awˬ bon naꞈ leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ le la leh nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ a leh hkawˇ g'a leh maˍ chehˇ chehˇ hk'a hk'a shaˍ nawˬ ve tuˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ a leh, a viˉ a naˉ Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te kaꞈ sheˉ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh chi hk'e chi hk'e leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a oˇ hk'a yaw hk'a dawˇ sheˍ leh leh g'aꞈ nawˬ ve a loˍ cawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chi a shiˍ yaˇ-oˬ. Amen. Okay, yaˇ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn nyiˇ tawn g'aw g'aw gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ lawn teˇ tawn g'awˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 3 leh, kaꞈ naˉ ne 14 leh awˬ hk'aw lo cawˬ heˆ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 3 leh, kaꞈ naˉ ne 14 leh awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ teˇ maˇ ha a nyi teˇ geh g'aw g'aw ve lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3 leh 14 leh hk'u sheˍ, pon la peˇ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ nyi ma nyi hk'a haꞈ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ haˉ ceh lo laꞈ k'awꞈ chi yuˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw lo taiˉ tuˬ G'uiˬsha bvuhꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ cuˇ leh ngaˬ haꞈ kuˬ yuˬ sheˍ laˇ shawˍ haꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuh dawˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Kaˬ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Philippians chapter 3 verse 14, it say, I press toward the goal. Kaˬ laˇ ve, kaˬ laˇ ve, let me see. Yeah, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Nyi ma teˇ maˇ g'awˬ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaꞈ naˉ nu 5 maˬ kaꞈ naˉ ne 17 ma awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ kaꞈ naˉ nu 5 maˬ kaꞈ naˉ ne 17 ma awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ g'awˬ maw ve lehˬ, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Suhˍ hkuˇ laˬ sheˍ, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ve, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh, leh leh hpaˍ awˬ suhˍ leh hpehꞈ la ve chi yaˇ-oˬ. Kaˬ laˇ ve, 2 Corinthians chapter 5, verse 17, it says, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here." OK, yaꞈ nyi awˬ lawn nu maˇ nyi teˇ geh taˍ leh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ g'awˬ, how to renew your faith and start the new year. How to renew your faith and start the new year. Hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo, hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo renew your faith leh, renew your faith leh k'oˆ ve awˬ lawn haꞈ nyi dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Renew your faith and start the new year. A meh a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, 2020 awˬ hk'aw lo, everybody ought to say, a shu liˇ k'oˆ hpehꞈ yaˇ lehˬ, 2020, 2020, goodbye leh k'oˆ, 2020 goodbye leh k'oˆ, leh 2021 haꞈ g'awˬ hello leh k'oˆ, meh, 2020 maˇ cawˬ g'awˬ, bon g'a nyi hk'e maˇ hkawˇ, a nyi maˇ yehˇ g'awˬ oˇ hk'aw maˇ cawˬ g'awˬ, mehˉ k'ai ponˇ k'ai ve yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ 2021 teˇ maˇ g'awˬ, a nyi mehˉ hkawˇ suhˍ lo cawˬ laˬ sheˍ haꞈ pa taw leh hello, awˬ bon daꞈ ve meh, 2021 leh k'oˆ leh, a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo a nyi taˍ leh, dawˇ g'awˬ cawˇ heˆ yaˇ leh, awˬ k'aw maˇ teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi deh nyi vaˇ teˇ nyi, 2021 awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, very important when we step into a new year. A nyi hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ teˇ nyi yaˇ k'awꞈ chiˇ naˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a ve a nyi teˇ hpaˍ a yiˇ iˉ jaˇ sheˍ shuˉ sheˍ meh. A yiˇ iˉ jaˇ sheˍ shuˉ sheˍ awˬ lawn maˇ yaˇ k'awꞈ chiˇ naˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ lawn maˇ chiˇ naˉ sheˍ yaˇ k'awꞈ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ hpehꞈ ve yaˇ. Cawˬ ve maˇ cawˬ taˇ te ve lehˬ, step into the new path, not the wrong path leh, cawˬ sheˍ yaˇ k'awꞈ haꞈ right path, chiˇ naˉ sheˍ, maˇ cawˬ sheˍ yaˇ k'awꞈ haꞈ a nyi taˇ chiˇ naˉ sheˍ leh, nawˬ chiˇ naˉ sheˍ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ sheˍ leh k'awꞈ k'awꞈ tuˬ haꞈ jaˇ sheˍ meh. Cawˬ sheˍ yaˇ k'awꞈ lo k'awꞈ k'awꞈ tuˬ haꞈ jaˇ yaˇ awˬ lawn maˇ teˇ nyi a yiˇ sheˍ. Cawˬ ve k'o, cawˬ chehˇ ve teˇ hkawˇ maˇ hto ma ve, cawˬ a sheˍ a hk'e maˇ k'o, chiˇ naˉ nyi maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ a sheˍ a, maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ tuˬ a ceh a yiˇ haꞈ sheˍ meh. Lehˬ chi pa taw leh, awˬ lawn maˇ teˇ nyi, awˬ lawn maˇ teˇ nyi haꞈ a nyi a yiˇ hkeh neh taˍ tuˬ i shiˍ yaˇ oˬ. It will hard to return into the right path ce. Nawˬ chiˇ naˉ maˇ cawˬ ve k'awꞈ k'awꞈ tuˬ haꞈ sheˍ oˬ ce. A nyi awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi g'awˬ awˬ lawn maˇ teˇ nyi hpehꞈ sheˍ. Gonna be a long way to go. 12 months. 1 month ve 30 days leh, hk'e ve 12 months ve maˇ sheˍ meh. Chi pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn maˇ teˇ nyi chiˇ naˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˬ sheˍ. A nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ leh, how many times in life have we started a new year without realizing the goal? A nyi hkawˇ hkanˍ nyi pawˆ suh le, a nawˬ ve goal lehˬ, nawˬ ve goal a maˇ shiˍ leh k'oˆ ve, hkawˇ hkanˍ nyi pawˆ suh le, awˬ bon maˇ cawˬ ce. A nyi hkawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ a nawˬ ve, hkawˇ suh ve, nawˬ ve hkawˇ suh te a nawˬ ve goal g'a taˍ laˬ ce. Chi nyi hkawˇ 2021 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve goal nawˬ hkeh mehˍ ve leh goal ve set hkeh neˉ g'a te laˬ ce. Hkawˇ leh mehˍ. Hk'e ve, nawˬ hkawˇ hkanˍ nyi pawˆ suh le nawˬ ve goal maˇ set g'a te leh maˇ te ve, hkawˇ hkanˍ nyi pawˆ suh le, hkawˇ ve chaw awˬ pehˍ leh pehˇ ce awˬ suhˍ maˇ pehˍ ce. Chi pa taw leh hkawˇ suh leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ tawˆ leh goal nawˬ ve tehˬ laˬ sheˍ ve a, g'a miˬ tuˬ a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te sheˍ k'oˆ sheˍ. A miˇ nyi lehˬ, a miˇ nyi, a miˇ haꞈ lehˬ, hk'aˬ htaˇ leh maˇ k'oˆ meh. Nawˬ G'uiˬsha awˬ bon naˉ laꞈ chi ve a lehˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ maˇ loˍ ce. Nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ce mehˬ. Leh a miˇ nyi a miˇ haꞈ hk'aˬ htaˇ leh maˇ k'oˆ, nawˬ ve G'uiˬsha awˬ bon maˇ naˉ ce lehˬ, nawˬ ve nyi ma maˇ sha chi ve le nawˬ yehˇ maˇ g'a ce. Nawˬ teˇ hkawˇ piˇ ve teˇ hkawˇ G'uiˬsha awˬ bon naˉ ce naˉ ve ce yaˇ maˇ k'oˆ, liꞈ leh awˬ suhˍ G'uiˬsha awˬ bon naˉ tuˬ awˬ pon a nyi set a new goal g'a te lo ce mehˬ. Hk'aw suh awˬ hk'aw lo. Chi pa taw leh, pon piˇ laˬ haˉ sheˍ lehˬ, there's a time to forget the past and move forward him into the present and the future. Chi pa taw leh, pon piˇ laˬ haˉ sheˍ, chi teˇ hpu k'oˆ sheˍ, pon piˇ laˬ haˉ sheˍ awˬ ceuˬ ha ni, nyi ma miˬ hkanˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve a, press on, move to present and future. A meh taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve haˉ ceh cuˇ caˇ leh k'ai loˬ k'oˆ sheˍ. Pon piˇ laˬ haˉ sheˍ awˬ ceuˬ, hto ni hto ni awˬ hk'aw lo a ve na teˇ hpaˍ a nyi awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ce maˇ jaˇ-oˬ mehˬ. Nyi ma maˇ sha maˇ jaˇ-oˬ ve a liˇ hkanˍ leh daˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve liˇ hkanˍ ma daˇ sheˍ awˬ ceuˬ ve hkeh taˍ ce maˇ daˇ sheˍ awˬ ceuˬ a liˇ hkanˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˇ laˬ sheˍ a, move forward ce mehˬ. Present and the future a meh taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˇ tuˬ nawˬ press on, a naˆ k'ai loˬ ce. Awˬ ba awˬ laˇ ve awˬ laˇ yaˇ awˬ taˇ mawˬ chehˇ ce, move forward. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve a ngawˬ laˬ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ caˇ cawˇ sheˍ, hk'aw suh awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a miˬ lehˬ sheˍ k'oˆ ce. Forget the past and move forward into the present and the future k'oˆ ce. I press on toward the goal k'oˆ ce, to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus k'oˆ ce. Ngaˬ lehˬ pon piˇ laˬ haˉ liˇ hkanˍ leh, ngaˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ haꞈ pehˍ laˇ shawˍ haꞈ g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce. G'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ce a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu k'oˆ ve g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ loˬ ce. Nawˬ maˇ g'a shiˍ leh k'oˆ ve taˇ sawˉ chehˇ mehˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ laˇ shawˍ pehˍ laˬ ce, the prize, laˇ shawˍ pehˍ laˬ ce, mvuhˇ naw ma lo taˍ laˬ ce mehˬ. Nawˬ maˇ g'a shiˍ leh k'oˆ ve a naˆ taˇ sawˉ chehˇ, nawˬ g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ce. Teˇ g'aˇ hteˇ g'a yuˬ leh maˇ g'a ve, nyi g'aˇ hteˇ g'a yuˬ, nyi g'aˇ hteˇ maˇ g'a yuˬ leh maˇ g'a, sheh g'aˇ hteˇ g'a yuˬ, sheh g'aˇ hteˇ g'a maˇ g'a ve, teˇ haˍ pa nyiˇ haˍ pa, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ chi ceh g'a htaˇ kaꞈ g'a nyi, g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ lo ce. Dawˬ laˬ tcuhˉ dawˬ laˬ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ liˇ mehˬ. Awˬ caˇ maˇ chi mehˬ, continuing lehˬ g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ve. Chi pa taw leh laˇ shawˍ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehˍ laˬ ce, maˇ g'a shiˍ leh k'oˆ ve a naˆ g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ce teˇ maˇ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi Pawˇluꞈ yawˇ ve Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve sheˍ awˬ hk'aw lo, bon maˍ ve sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a te pehˍ a lehˬ, pon piˇ laˬ ce taˇ mawˬ chehˇ. Pon piˇ laˬ ce awˬ ceuˬ chi hk'e g'uˇ hk'e hpehꞈ bawˬ tawˆ a sheˍ, awˬ chawˇ paˇ liꞈ hk'e kuˇ ce awˬ ceuˬ a, a nyi taˇ mawˬ chehˇ, uiˍ teˇ hpaˍ a nyi shaw chiˇ baˬ a loˬ a meh a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, chiˇ baˬ a leh awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ laˬ ce a naˆ g'a htaˇ kaꞈ g'a maˇ g'a shiˍ leh k'oˆ ve, a naˆ g'a yuˬ lehˬ, teˇ nyi maˇ g'a ve nyiˇ nyi g'a lawˬ, nyiˇ nyi maˇ g'a ve shehˆ nyi g'a lawˬ, g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ce. Nawˬ ngaˇ peˬ yehˬ hk'a shuˍ teˇ nyi maˇ g'a ve nyiˇ nyi jiˇ ve, maˇ g'a ve shehˆ nyi, shehˆ nyi maˇ g'a ve teˇ g'aˇ hteˇ g'a ve teˇ maw lehˬ g'a ce. Hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ g'a ce ma te a, k'ai chehˇ k'ai chehˇ k'ai chehˇ ve g'a ve ce. A meh a nyi le, laˇ shawˍ maˇ g'a sheˍ, Yeˍsuˆ pehˍ laˬ ce, htaiˍ hkawˇ te maˇ g'a leh k'oˆ ve, a naˆ k'ai htaˇ g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ. Liꞈ hpu g'aw dawˬ laˬ, liꞈ k'ai dawˬ laˬ, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ laˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai chehˇ laˬ, G'uiˬsha dawˇ chehˇ laˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ laˬ, nawˬ g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve laˇ shawˍ a nawˬ g'a tuˬ, g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ ve teˇ maˇ a yiˇ iˍ ce mehˬ. Taˇ sawˉ g'a yuˬ tcuhˉ dawˬ laˬ loˬ. I press the goal, I press ce mehˬ, I press toward the goal ce mehˬ. Ngaˬ goal, ngaˬ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ k'ai chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ ce. A ciˉ ku yehˬ hk'a shuˍ a, a nyi laˇ ve hpawˇ press on taˇ te mehˬ. Laˇ yaˇ hpawˇ press on taˇ te, k'awꞈ teˇ hpawˇ press back taˇ te mehˬ. Press forward, front hpawˇ leh, front hpawˇ leh, a meh a nyi 2020 awˬ hk'aw lo pandemic cawˬ ve pa taw leh, coronavirus cawˬ ve pa taw leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hkawˇ taw yuˬ chi hkawˇ taw cawˬ chehˇ naˍ, ngaˬ liˇ maˇ shiˍ. Pon laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'e te cawˇ chehˇ leh a meh, awˬ yanˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ chehˇ naˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ g'a yiˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ g'a naˍ liˇ maˇ shiˍ. Okay, forget it. Uˇ ve ha liˇ hkanˍ loˬ. A meh 2021 awˬ hk'aw lo ve teˇ g'aˇ htaˇ, dawˇ a sheˍ G'uiˬsha awˬ bon k'oˆ naˍ ve a nyi le leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ cawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Hk'e ve ponˬ laˇ sheˍ frustration, disappointment, nyi ma sha awˬ ceuˬ hk'e htaˇ a nyi, ponˬ laˇ sheˍ 2020 awˬ hk'aw lo nawˬ forgive and forget leh, forget te la leh move forward te leh kuˬ yaˇ oˬ. Laˇ ve awˬ press te laˇ yaˇ awˬ press te, k'awꞈ te awˬ hpawˇ press, make straight forward, press on te k'oˆ leh, liꞈ hpu a nyi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, if we press toward the goal, all straight, we will see the cross, the heaven, the paradise, and we will see Jesus. Nawˬ sawˉ-e leh lehˬ, k'ai chehˇ leh ve, laˇ ve laˇ yaˇ awˬ maˇ k'ai, k'awꞈ te awˬ hpawˇ maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e sawˉ-e leh k'ai chehˇ ve, hkawˇ te maˇ te le guarantee lehˬ, guarantee nawˬ hk'aˬ mawˇ le, nawˬ laꞈ kaˍ ha mawˬ tuˬ, nawˬ Kaˍvaˍriˆ mawˬ tuˬ mehˬ. Hk'e ve, nawˬ Yeˍsuˆ mawˬ tuˬ, nawˬ mvuhˇ naw ma mawˬ tuˬ, nawˬ paradise, paˍlaˍdiˇsuˆ haꞈ nawˬ mawˬ tuˬ awˬ ceuˬ g'a shiˍ yaˇ oˬ. Sawˉ-e leh k'ai chehˇ ve maˇ mawˬ maˇ hpehꞈ. Nawˬ sawˉ-e leh k'ai chehˇ yaˇ pa taw, your prize and my prize is we and the Philippians says, nawˬ ve laˇ shawˍ leh ngaˬ ve laˇ shawˍ, Hpiˇliˇpiˆ 3 leh 14 a hk'a hk'a shaˍ, nawˬ a sha te leh k'ai chehˇ ve nawˬ ve laˇ shawˍ leh ngaˬ ve laˇ shawˍ nawˬ g'a tuˬ yaˇ oˬ. Hk'aˬ lo g'a le, mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha yawˇ nawˬ awˬ pon teh laˬ awˬ ceˇ. Laˇ shawˍ mvuhˇ naw ma lo cawˬ teh laˬ awˬ ceˇ. Maˇ jaˇ, G'uiˬsha hk'a cawˬ sheˍ leh leh va nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ le g'a tuˬ laˇ shawˍ naˉ ve, G'uiˬsha yawˇ fiˍ teh teh laˬ awˬ ceˇ mehˬ. Hk'e ve nawˬ k'ai chehˇ te a taˇ laˇ ve laˇ yaˇ oˬ, press on taˇ te, k'awꞈ te awˬ hpawˇ press on taˇ te, press on toward straight leh, ve mvuhˇ naw ma lo nawˬ ve laˇ shawˍ haꞈ, ngaˬ ve laˇ shawˍ haꞈ g'a mawˬ tuˬ a nyi dawˇ law chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw leh a nyi sawˉ-e leh k'ai tuˬ a nyi lonˬ sheˍ mehˬ. A nyi 2021 awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ. A nyi g'a shehˍ chi pa taw leh, a nyi awˬ piˍ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma haꞈ maˇ keˬ sheˍ awˬ ceˇ. It won't fix with the heaven. It won't fix the heaven haꞈ a nyi shaw liˇ hkanˍ laˬ ceˇ. It won't fix the kingdom of heaven. A nyi g'a shaw liˇ hkanˍ laˬ mehˬ. Hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ-e la-e oˬ lehˬ, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma maˇ keˬ sheˍ awˬ ceˇ leh leh va hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo shaw chi baˬ lo, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ-e carry on taˇ te. Mvuhˇ naw ma maˇ keˬ sheˍ kuˇ sheˍ vaˬ, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ sheˍ, oˇ sheˍ yaw sheˍ dawˇ sheˍ te sheˍ caˇ sheˍ dawˇ sheˍ k'ai sheˍ laˇ sheˍ lehˬ, awˬ ceˇ ve hk'e sha hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a nyi taˇ yuˬ-e la ceˇ. Ve hk'e sha mvuhˇ naw ma maˇ keˬ awˬ ceˇ mehˬ. It won't fix with for the heaven lehˬ, ve teˇ hpaˍ dump to te laˬ haꞈ, get rid of, hkawˇ piˍ hk'aw lo shaw chi baˬ hkawˇ suhˍ hk'aw lo carry on taˇ te ceˇ. Hk'e ve, a nu ve mehˆ hkanˍ vaˬ, a nu mehˆ hkanˍ uiˍ te ceˇ. Let's eyes on Jesus and press on. Mehˆ hkanˍ a nu ve Yeˍsuˆ leh mawˬ laˬ lehˬ k'ai loˬ. Mehˆ hkanˍ chi choˬ hpawˇ o hpawˇ taˇ k'o, Yeˍsuˆ leh mawˬ laˬ lehˬ 2021 awˬ hk'aw lo k'ai loˬ. 2021 awˬ hk'aw lo kaˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, nawˬ a shaꞈ leh htaˇ kaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo k'awꞈ yaˇ leh kuˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, a nyi cuˇ caˇ leh k'ai cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A ciˉ teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5 maˇ 17 maˇ k'oˆ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ve, chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˬ. Awˬ piˍ leh leh va shaw mehˉ ve leh, awˬ suhˍ leh hpehꞈ ve ceˇ ceˇ. Chaw awˬ piˍ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ve, awˬ piˍ leh leh va shaw mehˉ ve leh, chaw awˬ suhˍ leh chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve ceˇ. A ciˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a nyi hkawˇ suhˍ ve hkanˍ nyi pawˆ gaˬ le. 30 hkawˇ, a shaꞈ teꞈ hkawˇ 30 hkawˇ gaˇ heˍ yaˇ, 40 hkawˇ ve, k'awꞈ 40 hkawˇ gaˇ heˍ yaˇ oˬ lehˬ, nawˬ hkawˇ suhˍ ve leh k'oˆ ve, nawˬ hkanˍ nyi pawˆ suhˍ le, awˬ piˍ leh chehˇ, awˬ piˍ leh yuˬ-e laˇ chehˇ ve, hkawˇ suhˍ ve maˇ hpehꞈ awˬ mehˍ lehˬ, hkawˇ suhˍ ve leh k'oˆ ve, ve g'a pa lawˬ. New Year resolution k'oˆ ve lehˬ, New Year resolution k'oˆ ve lehˬ, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceˇ, taˍ haˉ leh hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ awˬ liˇ g'a te sheˍ ve a k'oˆ shaˍ. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ meh htaꞈ haˉ ve, maˇ ga viˉ ve hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo meh htaꞈ k'awꞈ ga viˉ sheˍ, mvuhˇ ve awˬ New Year resolution cawˬ ve yaˇ lehˬ, a ceh maˇ daꞈ sheˍ yaˇ, cuˇ caˇ leh daꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te viˉ sheˍ, New Year resolution hpehꞈ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le New Year resolution chi ve g'a viˉ leh, the number of new year did not matter if you are not transformed into a new person. Hkawˇ hkanˍ nyi pawˆ suhˍ le, nawˬ awˬ pon a yiˇ maˇ cawˬ ce mehˍ. Nawˬ transform, chaw awˬ suhˍ maˇ te ve leh, chaw awˬ suhˍ maˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˇ lo pehˬ leh teˇ ceuˬ ve 30 hkawˇ le hk'a shuˍ leh, hk'e ma hkawˇ suhˍ le teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ a leh peuˬ maˇ le teˇ hkawˇ ve a ceh a ceh peuˬ leh chaw suhˍ g'a hpehꞈ ve ce, henˇ ve be like Christ g'a te ve lawˬ. Yeˍsuˆ a shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon level awˬ pon teˇ ma awˬ hk'aw lo a nyi g'a miˬ ve lawˬ ce leh, teˇ pawˆ leh g'a maˍ ve maˇ g'a. Overnight te Yeˍsuˆ a tehꞈ te maˇ g'a mehˍ. A nyi ve magic bullet maˇ heˆ le pa taw, overnight te maˇ g'a. Hk'e ma hkawˇ teˇ hkawˇ ve a ceh teˇ hkawˇ a ceh leh, liꞈ hpu k'oˆ ce, be like Christ ce. Oˇ miˇ leh lo gaˇ ve, Yeˍsuˆ a shuˍ a tuˬ cuˇ caˇ leh a nyi g'a te sheˍ yaˇ-oˬ hkawˇ g'a leh leh, be a new person in a new year ce mehˍ. Hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve k'oˆ ce. The choice is yours ce mehˍ. 2021 awˬ hk'aw lo nawˬ liˇ yuˬ ce, the choice is yours. Chaw teˇ g'aˇ liˇ nawˬ a choice te maˇ, chaw teˇ g'aˇ liˇ nawˬ a ve liˇ yuˬ sheˍ awˬ tawˍ maˍ g'a ve hk'e ma hkawˇ, liˇ yuˬ leh maˇ liˇ yuˬ sheˍ ve awˬ miˇ hk'aˇ hkawˇ mehˍ choice hpehꞈ ce mehˍ. 2021 awˬ hk'aw lo the choice is yours ce. Do not carry the stuff into the new year, which is an old baggage. Old baggage k'oˆ ve, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo old baggage maˇ daꞈ sheˍ, oˇ awˬ ceuˬ ve hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a nyi taˇ yuˬ ve laˬ ce. Old baggage k'oˆ ve, a ciˉ k'oˆ ve hk'a gaˬ oˇ yawˇ dawˇ te sheˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ sheˍ, liꞈ hpu maˇ hawˍ sheˍ awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ old baggage yaˇ-oˬ, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ ve laˬ ce. Jesus really want us to have a new faith. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a mehˍ, 2021 awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ awˬ suhˍ cawˬ ve gaˇ ve yoˬ. Nyi ehˉ maˇ cawˬ leh maˇ hk'oˆ nyi ehˉ cawˬ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o lehˬ leh, awˬ suhˍ awˬ suhˍ k'awꞈ cawˬ ve gaˇ ve, a new faith cawˬ ve gaˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkeh hpehꞈ ce. A new lehˬ obedience. Awˬ hk'oˆ naˍ ve sheˍ awˬ suhˍ le cawˬ ve gaˇ sheˍ. 2021 awˬ hk'aw lo mehˍ, hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ chehˇ ve, a new faith leh, a new obedience cawˬ ve loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ cawˬ obedient leh hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo, hk'e ma hkawˇ maˇ lawˬ sheˍ cawˬ hawˬ. Teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha hkawˇ na, teˇ pawˆ pawˆ ve na maˇ g'a sheˍ leh maˇ na gaˇ cawˬ ce leh, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo cawˬ ve ce. Hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ le cawˬ leh, G'uiˬsha yonˍ teˇ pawˆ pawˆ ve yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ nuˇ leh maˇ yonˍ sheˍ le cawˬ ce. Hkawˇ suh awˬ hk'aw lo le leh k'awꞈ ehˉ te ve ce. New faith leh new obedience cawˬ ve k'oˆ ce leh, a new serving, a new serving, Hkriꞈ Yeˍsuˆ pon kanˉ te ce le, awˬ suhˍ k'awꞈ te g'a ve ce leh, a new love, a new love God and a new love man. G'uiˬsha liˇ haꞈ leh chaw yaˇ le hkawˇ suh awˬ hk'aw lo haꞈ tuˬ a nyi le leh cawˬ jaˇ sheˍ, maˇ jaˇ ce leh, a new forgiveness ce. Hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo a naˆ venˇbaˆ mi hpehˇ daꞈ ce. Yawˇ a nyi ha warning te chehˇ mehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hkawˇ suh awˬ hk'aw lo, 2021 awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, a new commitment, ka tiꞈ shaˉ caˉ le awˬ suhˍ a naˆ cawˬ ve. Ka tiꞈ shaˉ caˉ chi teˇ maˇ le a yiˇ mehˍ. Ka tiꞈ te leh k'oˆ ve ka tiꞈ ce lehˬ, maˇ te leh ve a htoꞈ le maˇ te ce result. Awˬ lawn g'a k'oˆ maˍ ve ce, te leh k'oˆ ve ka tiꞈ lawˬ. Commitment, a new commitment k'awꞈ cawˬ ve Yeˍsuˆ a lehˬ, a new idea. Dawˇ hkaˇ awˬ suhˍ le a nyi hkawˇ suh awˬ hk'aw lo cawˬ ve ce, a new way. Dawˇ hkaˇ awˬ suhˍ cawˬ leh, kanˉ te hkaˇ awˬ suhˍ le k'awꞈ cawˬ tuˬ a nyi lonˉ ce ce leh, a new mind. Dawˇ hkaˇ awˬ suhˍ cawˬ ve ce, a new relationship with God and man. G'uiˬsha liˇ kuˬ daꞈ ka daꞈ leh chaw yaˇ liˇ kuˬ daꞈ ka daꞈ sheˍ, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ a nyi cawˬ cawˬ sheˍ. A new creating, a new idea lehˬ, dawˇ hkaˇ daꞈ sheˍ creating lehˬ, g'a te k'ai cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ g'a cawˬ cawˬ ce leh, maˇ daꞈ sheˍ hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo leh leh g'a chiˇ baˬ laˬ ha leh, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ yuˬ tawˉ leh te k'ai loˬ k'oˆ ce. Daꞈ sheˍ hkawˇ suh awˬ hk'aw lo yuˬ tawˉ leh a nyi te k'ai loˬ ce. This is a perfect goal mehˍ. 2021 awˬ hk'aw lo, 2021 awˬ hk'aw lo perfect goal lehˬ, a nyi oˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ leh leh g'a hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ awˬ pon a naˆ yuˬ tawˉ leh te ve, oˇ ve lehˬ a nyi oˇ goal ce. 2021 awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi 2021 awˬ hk'aw lo awˬ zuhˇ sheˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ miˬ guiˬ, daꞈ sheˍ shaw-e awˬ hk'aw lo, miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo a nyi g'a shiˍ, g'a shiˍ law cuˇ meh. Chi ve le a nyi awˬ g'aw yaˇ, 2021 awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ, miˬ guiˬ daꞈ sheˍ, awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ, miˬ guiˬ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo sheˍ ve, 30 pun, 60 pun, 100 ve pun a nyi g'a yeˇ law k'oˆ sheˍ, g'a mawˇ law k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaˇ lehˬ. Hk'e 2021 awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ meh, a good seed, a good seed yuˬ leh awˬ lawn miˬ saˍ daꞈ kiˇ lo a nyi shiˍ cawˇ law. 30 pun, 60 pun, 100 ve pun a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˇ sheˍ law. Maˇ sheˍ sheˍ leh k'oˆ ve a naˆ sheˍ loˬ. Yaˇ k'awꞈ hpeˇ, yaˇ k'awꞈ hk'aw lo taˇ sheˍ, hawˉ mehˆ htaˇ lo taˇ sheˍ, a cuˇ piˇ hk'aw lo taˇ sheˍ. Awˬ zuhˇ ve daꞈ sheˍ ve leh maˇ lo miˬ saˍ daꞈ kiˇ lo sheˍ, sheˍ ve leh 2021 awˬ hk'aw lo 30, 60, 100 ve pun nawˬ leh ngaˬ g'a tuˬ yaˇ oˬ. Chi ve G'uiˬsha a nyi a beˆ maˍ laˬ sheˍ, 2021 awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ beˆ maˍ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. We have a brand new Happy New Year, which is 2021. Yaꞈ nyi a brand new Happy New Year, 1-1-21, 1-1-21. Ngaw kawˆ peˍ teˇ yanˇ htaˇ, 2020, viˇ jaˇ sheˍ, 2020, 2021 yaꞈ nyi awˬ lawn 1-1-21 lehˬ. Brothers and sisters, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ k'o-e, the choice is yours. Yaꞈ nyi nawˬ liꞈ yuˬ loˬ. Renew your faith and start the New Year. Nawˬ ve yonˍ sheˍ renew kawˆ te. Renew ve daꞈ-oˬ meh. Nawˬ ve drive license, drive license, awˬ license yaˇ lehˬ, piˇ ve ve kawˆ renew kawˆ te sheˍ. Naˍ ma kaˇ liˇ piˇ ve ve kawˆ kiˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ yonˍ chehˇ-oˆ leh kuˇ liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve, yonˍ chi maˇ lawˆ sheˍ liˇ cawˇ meh. Maˇ pehˬ maˇ biˇ sheˍ liˇ leh, dawˇ maw leh renew kawˆ te. Renew te ve daꞈ te yaˇ. Teˇ g'aˇ liˇ perfect maˇ hpehꞈ, renew g'a kawˆ te law. Awˬ hpawˇ mvuhˇ maˬ liˇ a piˇ te piˇ liˇ nyi ma maˇ sha ve teˇ pawˆ, marry revival kawˆ te sheˍ. A piˇ kawˆ te sheˍ liˇ te sheˍ yaˇ. A piˇ te laˬ leh chi hk'e oˇ keh henˇ daꞈ yaˇ daꞈ leh, nyi hk'aˇ maˇ suh leh teˇ pawˆ dawˇ shiˍ dawˇ tawˆ leh, nyi ma lu hpehˇ bawˬ dawˇ ve, marry revival k'oˆ te meh. Oˇ hk'e te sheˍ leh, hk'e pa taw leh renew te teˇ maˇ-oˬ lehˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ lehˬ renew te teˇ maˇ loˬ, ngaˬ lehˬ hk'e nehˉ yonˍ chehˇ meh-oˬ meh teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ chawˬ yaˇ va yaˇ leh, hk'e awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ ve teˇ maˇ nawˬ discover te leh, chi yaˇ tawˇ g'a leh nawˬ renew faith te leh, study the New Year kawˆ te sheˍ. Hk'e ve nawˬ bon goal teˇ maˇ set up te sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Without a renew, faith cannot see. A nyi renew maˇ kawˆ te ve, faith maˇ cawˬ meh. Renew a kawˆ te law. Renew kawˆ te leh faith cawˬ a tuˬ, nawˬ renew maˇ te ve, nawˬ ve goal set laˬ sheˍ haꞈ, a ceh maˇ hawˍ ceˇ. Renew a kawˆ te law. Improperly goal leh set up te yaˇ ceh maˇ hawˍ ceˇ. Teˇ pa taw renew, be sure that our goal is aligned with God. A nyi renew te leh, goal set up te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬ sha ve a loˍ a cawˇ ceˇ, align with God will for us. G'uiˬ sha ve a loˍ a cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi goal set te leh, renew te leh G'uiˬ sha ve a loˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi set up te k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, whatever your goal may be, first examine biblical key. Nawˬ goal hkawˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ goal teˇ maˇ te te ve, goal a htoꞈ liˇ a gaˇ ve, first nawˬ examine te g'awˇ sheˍ, nawˬ chaꞈ g'awˇ sheˍ. Nawˬ set up te sheˍ goal ve, Liꞈ hpu hk'aw hawˍ laˇ, in biblical key, meh ve biblical way. Liꞈ hpu hk'aw hawˍ chehˇ ve teˇ chaw meh a, nawˬ set up goal te laˬ. Hk'e pa hkawˇ nawˬ set up te goal te laˬ sheˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ hawˍ ve, a nyi set up te sheˍ goal ve a nyi, taˇ te k'ai k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw hawˍ ve jaˇ htoꞈ hk'a te sheˍ leh, New Year resolution lehˬ, New Year resolution cawˬ tuˬ a nyi loˍ sheˍ meh. New Year resolution cawˬ tuˬ a nyi loˍ sheˍ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ chi baˬ ha leh a nyi daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ha k'ai g'a tuˬ awˬ pon, it is a choice sheˍ meh. 2021, 2021 lo nawˬ liꞈ yuˬ tuˬ laˬ ceˇ. Yaˇ k'o nyi hk'aˇ cawˬ ceˇ a nyi k'ai sheˍ. 2021 k'o k'awꞈ cawˬ sheˍ sheˍ. Yaˇ k'o g'oˇ sheˍ a k'ai laˇ, yaˇ k'o k'awꞈ sheˍ a k'ai laˇ. Narrow road a k'ai laˇ meh leh, highway k'ai la leh, nawˬ liˇ yuˬ loˬ ce, yaˇ k'o nyi ma cawˬ ce. Highway to heaven, highway to hell leh narrow to heaven, yaˇ k'o nyi ma cawˬ ce. A nyi, it's up to you, 2021 leh. It's up to you ce. Brother and sister, which road did you take in 2020? Nawˬ a viˉ teˇ hpaˍ nawˬ 2020 awˬ hk'aw lo yaˇ k'o hk'aˬ ve teˇ g'aˇ tuˬ chehˇ le ce leh, highway a tuˬ laˬ, mehˆ leh yaˇ k'o g'aˇ a tuˬ laˬ, yawˇ a nyi a maˍ laˬ sheˍ. Highway a tuˬ tuˬ taˇ te mehˍ, yaˇ k'o g'aˇ shi a tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ geh gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ ce. No one know which road you took in 2020. Teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ ce leh, 2020 yaˇ k'o hk'aˬ ve hkaˇ nawˬ tuˬ ce. Nawˬ leh Yeˍsuˆ lehˬ shiˍ jaˇ-oˬ ce. 2020 awˬ hk'aw lo yaˇ k'o k'ai sheˍ, yaˇ k'o hk'aˬ ve teˇ g'aˇ tuˬ ve ce leh, hk'e maˇ hk'oˆ 2021 awˬ hk'aw lo a nyi cawˇ sheˍ, yaˇ k'o a nyi tuˬ tuˬ awˬ pon a nyi lonˬ sheˍ yaˇ-oˬ. 2021 awˬ hk'aw lo, 2021 lehˬ, we can have relax anymore. 2021 awˬ hk'aw lo relax te tuˬ maˇ hpehꞈ ve ce mehˍ. No more joking, no more relaxing. 2021 awˬ hk'aw lo, be real Christian, be real person leh, awˬ ceh maˇ te leh, joke te leh, relax te awˬ te maˇ te, cuˇ caˇ leh G'uiˬ sha ponˬ kanˉ te tuˬ 2021 awˬ hk'aw lo lonˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Get real ce mehˍ, no more joke. Brother and sister, for this lehˬ, a nyi 2021 awˬ hk'aw lo decision te tuˬ a nyi lonˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Be a good choice in 2021. Liˇ yuˬ sheˍ daꞈ ve. 2021 is a long way to go. Viˇ jaˇ sheˍ. 2021, you can do it. The choice is yours. 2021 k'o, 2020 awˬ hk'aw lo te maˇ g'a le, 2021 awˬ hk'aw lo nawˬ te g'a-oˬ ce. Available cawˬ chehˇ-oˬ, daꞈ sheˍ leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ mehˆ hk'aw suhˍ cawˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ liˇ yuˬ tuˬ lehˬ, liˇ yuˬ htaˇ daꞈ sheˍ liˇ yuˬ leh te k'ai. A nyi 2021 awˬ hk'aw lo, we cannot live or we cannot go like this. A nyi 2020 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ te chehˇ ve, oˇ hk'e a nyi te maˇ g'a ce. 2021 awˬ hk'aw lo a nyi cuˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te lawˬ. A nyi 2020 awˬ hk'aw lo leh shehˍ leh te chehˇ ve, 2021 awˬ hk'aw lo g'a goˇ ve hk'e ne goˇ ve ce, g'a chiˇ ve hk'e ne chiˇ ve ce hpehꞈ maˍ le awˬ k'oˍ k'oˆ ce. Lehˬ, leh paw leh paw taˇ te ce, leh paw leh paw te ve, G'uiˬsha yawˇ hpeˇ hkanˍ lo ce maˇ dawˇ le ce. G'a goˇ ve hk'e ne goˇ ve, g'a chiˇ ve hk'e ne chiˇ ve, 2021 awˬ hk'aw lo. Chi pa taw, a nyi 2021 awˬ hk'aw lo le leh cuˇ caˇ cawˇ sheˍ, k'oˆ gaˇ te k'oˆ gaˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te sheˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, cuˇ caˇ cawˇ sheˍ k'oˆ leh, 2021 awˬ hk'aw lo, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi jawˇmawˇ nyiˇ ha a nyi serve te maˇ mehˍ. Nawˬ jawˇmawˇ ve, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon kanˉ te laˬ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te laˬ? We cannot serve two masters k'oˆ ce. Jawˇmawˇ ve, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ k'oˆ sheˍ-oˬ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ ve. Saˍtanˍ neˇ haiˬ hpawˇ liˇ kanˉ te leh, G'uiˬsha hpawˇ liˇ kanˉ te maˇ g'a ce. Miˬ g'a liˇ lawˬ teˇ teˇ maˬ nawˬ dawˇ cawˇ sheˍ. Liˇ tuˬ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ve jawˇmawˇ a nyi g'a le lawˬ. Miˬguiˬ ve jawˇmawˇ Saˍtanˍ ha a nyi taˍ le k'oˆ gaˇ ce. 2021 awˬ hk'aw lo, we cannot serve two master, only one master, the master that our Lord Jesus Christ. The worldly master-oˬ, Saˍtanˍ neˇ haiˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ biˇ la tuˬ ve-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve jawˇmawˇ neˇ haiˬ hpehꞈ sheˍ-oˬ. Oˇ ve a nyi serve, a nyi kanˉ te maˇ g'a ce. It's time, it is very short to live. A nyi a shaꞈ teˇ sheˍ ngeh jaˇ ve awˬ yanˇ, ngeh jaˇ, a shaꞈ teˇ hkeh ma maˇ yehˇ mehˍ. Awˬ yanˇ is too short to live on earth. So the choice is yours k'oˆ sheˍ. A shaꞈ teˇ hkeh ma maˇ yehˇ pa taw leh, a nyi liˇ yuˬ sheˍ, a naˆ cuˇ caˇ leh cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ yuˬ htaˇ loˬ k'oˆ ce. The time is running out. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ hpehꞈ ve sheˍ. Hk'aˬ htaˇ Yeˍsuˆ yaˇ tuˬ maˇ shiˍ, hk'aˬ htaˇ nyi suh tuˬ maˇ shiˍ, pa haˉ tuˬ cawˬ tuˬ teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ yehˇ pa taw leh, nyi g'a leh bon lawˬ leh, 2021 awˬ hk'aw lo ve choice ve cawˇ ve k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo align lehˬ, G'uiˬsha mawˬ chi hpawˇ, G'uiˬsha suhˉ mawˬ chi hpawˇ, cawˇ ve k'oˆ ce miˬguiˬ hpawˇ suhˉ taˇ suhˉ mawˬ, co o taˇ suhˉ mawˬ, suhˉ mawˬ hpawˇ press on straight to the goal k'oˆ ce lehˬ, G'uiˬsha suhˉ mawˬ ce cawˇ ve ce. A nyi co mawˇ nyi te maˇ g'a ce, a nyi mawˇ nyi ciˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ mawˇ paˍ hpu g'a ciˇ ciˇ, mawˇ paˍ naˉ g'a ciˇ g'a ciˇ mehˍ. Mawˇ paˍ hpu a liˇ ciˇ, mawˇ paˍ naˉ liˇ ciˇ maˇ g'a-oˬ. Mawˇ paˍ hpu a ciˇ, mawˇ paˍ naˉ ciˇ te ve chi ve a nyi ciˇ maˇ g'a-oˬ. Mawˇ paˍ hpu k'oˆ ve awˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ sheˍ. Mawˇ paˍ naˉ k'oˆ ve awˬ, Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ sheˍ. Saˍtanˍ liˇ nawˬ hpawˇ k'ai leh G'uiˬsha lehˬ te maˇ g'a-oˬ lehˬ, hk'aˬ ve g'a liˇ liˇ chi g'a liˇ lawˬ. But the choice is yours. The choice awˬ mawˇ paˍ hpu a nyi lehˬ, the white horse a nyi liˇ cawˇ sheˍ. Mawˇ paˍ hpu a nyi ciˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e ve suh sheˍ liˇ laˬ mehˍ leh, a shaꞈ teˇ sheˍ liˇ laˬ? A nyi 2021 k'o the choice is yours. Death or life lehˬ, the choice. Suh sheˍ a liˇ mehˍ, a shaꞈ teˇ sheˍ liˇ cawˇ sheˍ a nyi, shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ hpu awˬ g'aˇ liˇ laˬ mehˍ leh, awˬ naˆ tuˆ sheˍ liˇ laˬ leh k'oˆ sheˍ. Awˬ naˆ taˍ liˇ mehˍ, awˬ hpu a liˇ awˬ g'aˇ liˇ, a nyi liˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi, G'uiˬsha a shaꞈ teˇ sheˍ liˇ te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha liˇ leh a shaꞈ teˇ sheˍ liˇ te yanˇ htaˇ, your life is so meaningful. Nawˬ a shaꞈ teˇ sheˍ liˇ leh G'uiˬsha liˇ ve, nawˬ a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve life is meaning. Suh kiˇ cawˇ yaˇ mehˍ. G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ, paˍ laꞈ tiˇ suˆ miˇ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon, a nyi, nawˬ ve life is meaningful lehˬ. Nawˬ 2021 awˬ hk'aw lo master k'oˆ sheˍ lehˬ, jawˇmawˇ, miˬguiˬ ve jawˇmawˇ laˬ mehˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ ve jawˇmawˇ laˬ, is the choice yours. Chi k'oˆ sheˍ, which master would you like to be served in 2021 k'oˆ sheˍ mehˍ. Awˬ naˆ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ liˇ a le ce, 2021 awˬ hk'aw lo yaˇ nyi ve awˬ, ponˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nawˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo faith maˇ nawˆ te chehˇ sheˍ yanˇ htaˇ, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nawˆ a tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu a cuˇ leh a viˉ a naˍ haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ. A nyi a shaꞈ teˇ sheˍ te yanˇ htaˇ, k'ai kiˇ niˉ kaꞈ cawˬ sheˍ. Kawˆ teˇ g'aˇ sheˍ liˇ nyiˇ ceuˬ mehˍ. Yeˍsuˆ a yonˍ leh, suh laˬ sheˍ liˇ kawˆ teˇ g'aˇ sheˍ. Yeˍsuˆ a maˇ yonˍ leh, suh laˬ sheˍ liˇ awˬ miˇ leh gaˬ kawˆ teˇ g'aˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, yehˬ kawˆ teˇ g'aˇ te yanˇ htaˇ k'ai hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yeˍsuˆ a yonˍ leh suh laˬ sheˍ vawˬ, mvuhˇ naw ma ve sheˍ. Yeˍsuˆ a maˇ yonˍ leh suh laˬ sheˍ vawˬ, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw ve sheˍ. Nyi nyi hpawˇ cawˬ sheˍ. Laˍzaˍruˆ leh shaˍ hteˇ vaꞈ a ngawˬ leh, shaˍ hteˇ vaꞈ yawˇ hk'aˬ kaˬ le, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw ve sheˍ. Laˍzaˍruˆ hk'aˬ kaˬ le, mvuhˇ naw ma ve sheˍ. Destination to destination k'oˆ leh, k'ai kiˇ niˉ kaꞈ cawˬ sheˍ a nyi, shiˍ sheˍ pa taw leh, 2021 awˬ hk'aw lo a nyi, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaˇ k'o hk'aˇ nyiˇ a ceuˬ kawˆ sheˍ cawˬ leh, maˇ kawˆ sheˍ cawˬ sheˍ. Coˇ coˇ hpehꞈ, coˇ coˇ a shaꞈ g'a te leh, coˇ coˇ g'a suh sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw 2021 awˬ hk'aw lo, 2020 awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ hk'aˬ yaˇ te maˇ pehˍ te maˇ biˇ le. Piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ cuˇ caˇ leh 2021 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chehˇ tuˬ loˍ sheˍ mehˍ. Chehˇ tuˬ loˍ sheˍ. 2020 awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ e hk'a shaˍ lehˬ, teˇ chaw te maˇ g'a, kanˉ liˇ te maˇ g'a, awˬ bon liˇ geh maˇ g'a, bon yehˬ liˇ la maˇ gaˬ. Yehˬ lo hkawehˇ hpehꞈ chehˇ naˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ naˍ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ naˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ leh te chehˇ naˍ, maˇ cawˬ liˇ te chehˇ naˍ. Chaw ce, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ la chehˇ ve mehˍ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ g'uˇ sheˍ vawˬ, a shaꞈ te te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ ve chehˇ, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve neˇ haiˬ la Saˍtanˍ la leh puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'e neˇ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ leh, bon maˇ lawˇ, liꞈ hpu maˇ g'aw, bon yaˇ cawˇ yaˇ hk'e neˇ maˇ taˇ sheˍ, awˬ g'aˇ nuˇ ve shiˍ liˇ cawˬ sheˍ k'oˆ yaˇ. K'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˇ suh awˬ hk'aw lo taˇ yuˬ ve laꞈ shaw chi hpaˍ htaꞈ hkawˇ suh awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ te chehˇ ve pa taw leh, a nyi awˬ pon G'uiˬsha g'uˇ laˬ sheˍ, pehˉ k'o mehˆ cawˬ chehˇ sheˍ lawˬ. Forget the past. Pon laˬ sheˍ, teˇ g'aˇ le hkaꞈ hkawˇ suh awˬ hk'aw lo, a new faith te leh, starting the new year hpehꞈ ve. Hk'e ve G'uiˬsha yawˇ daꞈ jaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, daꞈ jaˇ VOBC, daꞈ jaˇ hkaoˍmonˇ chi miˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ Haˍleˍluˆyaꞈ k'oˆ lo ve, k'oˆ a ve tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, hk'e ve yaˇ nyi awˬ yanˇ daꞈ chi awˬ hk'aw lo, pon la chi awˬ hk'aw lo, a nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˬ hk'e ve yaˇ nyi le, G'uiˬsha yawˇ tcuh leh, ha lehˬ bon hkawˇ la leh, maˍ tcuh chi lehˬ, k'oˆ tcuh chi awˬ ceuˬ chi ve g'a te yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chiˇ mvuh shiˍ yaˇ. Bon gaˇ lawˬ lehˬ, 2021 awˬ hk'aw lo, pyawˬ sha tuˬ awˬ pon lehˬ, naˬ chi chi liꞈ hkehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, naˆ tsuhˇ liꞈ hkehˇ nehˇ g'a sha tuˬ awˬ pon lehˬ, ve hkaoˍmonˇ chi miˬ a nyi ve VOBC leh mawˇ throughout the world lehˬ, miˬguiˬ chi ca lo mehˍ. Hk'e ve bon gaˇ lawˬ k'oˆ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ shiˍ hawˬ a nyi chi Hkriꞈ yaˇ lonˬ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ, G'uiˬsha shiˍ shiˍ yaˇ bon lawˬ sheˍ leh te lehˬ, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ ve hkawˇ suh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh k'oˆ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'a yehˇ chi ceh hk'a g'aˇ chi g'aˇ htaˇ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ naˆ leh hk'e chi hk'a leh gaˬ ve sheˍ lehˬ, this coming Sunday ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'oˆ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh bon lawˬ shaˍ lehˬ bon lawˬ shaˍ. Iˉ jaˇ bon jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ g'awˬ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ chi pa taw ngaˬ hui hkawˇ suh sheˍ, hk'e nehˬ pon la chi hk'e htaꞈ hk'e nehˬ teˇ ma g'a mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ mawˬ sheˍ shiˍ yaˇ, nawˬ shiˍ sheˍ shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ sheˍ shiˍ leh leh g'a nawˬ shiˍ sheˍ shiˍ yaˇ chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hkawˇ suh sheˍ leh awˬ miˇ lehˬ teˇ nyi hpehꞈ shiˍ yaˇ, teˇ nyi vaˇ teˇ nyi hpehꞈ shiˍ yaˇ, teˇ nyi vaˇ teˇ nyi te leh ha lehˬ awˬ ceuˬ lo awˬ shaˉ teˇ hkawˇ gaˬ htaˇ hkui gaˬ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo kawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kawˇ htehˍ kawˇ na laˇ-oˬ. Chehˇ sha ve sha pehˍ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon hk'e leh g'a geh tuˬ, a pa a yehˬ kanˉ hk'e leh g'a te tuˬ, bon yehˬ cuˇ yehˬ lo la leh kanˉ hk'e leh te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ k'ai leh na hu te daꞈ, awˬ chawˇ te daꞈ leh teˇ geh hpoˆ leh, hiˆ hawˇ nawˇ lo ve awˬ lawn hkuˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ g'a gaˬ sheˍ. Na shiˍ gawˬ sheˍ awˬ ceuˬ le, 2021 awˬ hk'aw lo shawˍ mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh nawˬ haꞈ hk'e chiˇ mvuh g'a tuˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ sheˍ. Daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ yuˬ leh 2021 awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ pon la sheˍ ve 2020 awˬ hk'aw lo shawˍ chi baˬ leh hkawˇ suh awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ leh laˬ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa geh chiˇ mvuh leh lawˬ hk'aw shiˍ yaˇ-oˬ. Thank you mehˍ awˬ bon jaˇ. Yaˇ teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ sheˍ sheˍ.